Dat is nit van mich, dat is van Leo Gillissen, 'ne fröher Dremmener. Dee hèt op d'n Jidder jewónd, is awwer verstorve. Ich kós 'm nit mie vroage, of 't van 'm is, awwer ich weit 't jetz. Wie 't völt. Un do wor ouch mit Biller, do sting de Franken Wilhelm von Heinsberg, dee hät dat bebillert, dee kós dat good. Un do haud hä 'ne Droop in de Nas hange, d'n Röhrer, do hieet 't. Un do steiht de Üwwerschrift: Wie 't völt. Also d'r Droop. Frische Pannas voller Fräd, bröselt op der Küke Häärd. Driekes rachelt mit Vermaak in die god jeglöckte Saak. De Tüün kritt langsam Hunger, dat is jo och kee Wunger. De Pannas rügg apatt, hä hei jeer jet jehatt. Tüün äwer sog nu, wat sich dung, un do an Drick sien Nas hung. Medde över Häärd un Pann dreide Dröpke, wat et kann. Un Drick, dä meent et Beste, drum sät hä op et Leste: Du kanns e Stöckske han, nu ät mer jet dovan. Tüün, dä hei jeer jo jesag, meent nu äwer mit Bedaag, well hä noch jet wade well, mott ens kieke, wie et völt. Bevör et Drick ding wiete, haud sich loas jeriete. Dat Dröpke von die Nas wiel jlöcklich en de Fraß. Wie nu de Pannas ut die Pann, präsenteert Drick de Tüün jet an. Merci, sät hä do drop un jeet, mir wolle wor et nit jescheet.